เป็นโยมป้อบุญธรรม ก็เคารพนับถือกั๋นนะ เปิ้นก็นับถือนะ เฮาเป๋นตุ๊ลูกบุญธรรม เฮาก็นับถือเปิ้นก็เปรียบเหมือนเป๋นป้อบุญธรรมนะ ก็เปิ้นอุปถัมภ์สนับสนุนหื้ออาตมาภาพได้เฮียน ตั้งแต่สมัยไปเฮียนต่อปริญญาโทตี้ประเทศอินเดีย ละนะ ปี๋ 47 เถิง 49 นะ ก็สนับสนุนทุนก๋านศึกษาเฮียนจ๋นจบปิ๊กมา ก็ได้มาพัฒนาเอาธรรมะนะ มาจ้วยพัฒนา จ้วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา เปิ้นก็ติดต๋ามนะ ติดต๋ามลำตวย สนับสนุนอุปถากมาจ๋นเถิงปัจจุบัน นะ เนี่ยก็ทราบข่าวนะ เปิ้นก็เพิ่งข้อความไลน์มาบอกเนาะ เมื่อหลายวันก่อน ติ๊ดก่อนก็ติดต่อสื่อสารกั๋นอยู่นะ เปิ้นก็ไปทำธุระตี้จังหวัดอุดรธานีนะ ปิ๊กมาก็บ่ได้โทรหากั๋น ก็เพิ่งทราบข่าวกั๋นละ ไลน์ข้อความนะ หากั๋น เปิ้นก็ไลน์มาบอกว่า โยมป้ออันเป๋นอันหยังก็ เลือดในสมองตีบนะ เลือดสมองตีบ เข้าโรงพยาบาลกะทันหันตั้งแต่วันพุธนะ ตั้งแต่วันพุธก็เพิ่งจะได้ออกโรงพยาบาลมานะ วันซืน แต่ว่าก็เลยไป ไปแอ่ว ไปหื้อก๋ำลังใจ๋เนาะ ไปหื้อก๋ำลังใจ๋เปิ้น ก็เลยเอาธรรมนะ ศรัทธาบ้องพ่อง กะตะวานี่ก็ยังบ่ฮู้เลยนะ ว่าเปิดเตสน์ธรรมนี่ ตะวาเป๋นผูกแรกตวยเนาะ เป๋นผูกตี้หนึ่ง จักกาข้างคำ หรือเจ้าสุวรรณข้างคำก็จบไปละนะ อวสานไปละ ตะวาเอาเรื่องใหม่มาเปิด พ่องก็ฟังจ๋นจบก็ยังบ่ฮู้ว่ามันจื้ออะหยัง วันนี้ก็จะมาเฉลยหื้อฟังนะ ตะวานี่ก็เอาธรรมจื้อว่านางเก๊าฮ้าน นางเก๊าฮ้าน ลำปางออกสำเนียงจาอี้เนาะ นางเก๊าฮ้าน ถ้าเป๋นตังเจียงใหม่ นาง เก๊าฮ้านนี่ลอ นางเก๊าฮ้าน ฮ้านหรือฮ้าน ลำปางว่าฮ้าน มันเวยดีนะ ฮ้านนี่แปลว่าร้าน ร้านก็คือนั่ง เฮาคนเมืองจะคุ้นกับว่านั่งร้านเนาะ นั่งฮ้านนี่นะ ฮ้านนะ ก็คือมันเป๋นจั้นเป๋นจั้น เก๊าฮ้าน นางเก๊าฮ้านก็คือนางเก๊าจั้นนะ หมายถึงว่าอยู่บนผาสาทเก๊าจั้นเนี่ยนะ เนื้อหาจะใดก็ต้องติดต๋ามรับฟังกั๋นไปเนาะ ตะวานี่ก็ฟังจบไปแล้วหนึ่งผูก หลวงป้อพระครูอุดมศิริทัศน์ หลวงป้อก็เมตต๋านะ ได้อัดเสียงไว้หื้อ หลวงป้อว่า อู้ธรรมยาวอะละ มีตึงหมด 12 ผูก แต่ละผูกนี่ก็ยาวอะละ ใจ๊เวลาเมินเหมือนกั๋น อันนี้หลวงป้อเปิ้นว่า อันถ้าเป๋นรถนี่ก็เกียร์ 5 เปิ้นละเนาะ นี่ว่า ถ้าจะเตสน์อย่างจักกาข้างคำ หมวกเกียร์ 2 เกียร์ 3 ความเร็วเนี่ยเบาๆ นี่ก็ถ้าจะ เกินเวลา ตะวานี่นะ ก็เลยเปิ้นก็ใจ๊จังหวะเร็วหน้อยนึ่งนะ แต่ก็ความม่วนนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตะกี้อาตมาได้อู้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ของโยมอุปัฏฐากนะ ว่าเปิ้นเป๋นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ กะทันหัน เอ๊ะ พ่องศรัทธาก็ว่ามันคืออะหยัง ถ้าคนเป๋นตังหมอตังแพทย์นี่เปิ้นฮ้องว่าโรคสโตรก สโตรกเนี่ยมันเป๋นภาษาอังกฤษนะ ถ้าแปลเป๋นไทยก็โรคหลอดเลือดสมองนะ โรค หลอดเลือดทางสมองก็คือ หมายความว่าจะใด เป๋นภาวะตี้สมองขาดเลือด ตี้เกิดจากหลอดเลือดเนี่ยมันตีบนะ ไปอุดตันเนาะ ทำหื้อเลือดนะ ไปเลี้ยงสมองนะ มันบ่เพียงพอนะ ทำหื้อเลือดบ่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ และทำหื้อเซลล์ในสมองเนี่ยมันขาดออกซิเจนนะ ทำหื้อเลือดในสมองเนี่ยมันขาดออกซิเจน ก็ส่งผลหื้อสมองเนี่ยนะ ถ้ามันขาดเมินๆ ก็จะทำหื้อสมองต๋ายได้นะ ผู้ป่วยเนี่ยจ๋ำเป๋นจะต้องพบแพทย์ทันทีนะ ต้องได้รับก๋านฮักษาอย่างเร่งด่วน ถ้าฮักษาบ่ตันนี่ก็อาจจะส่งผลหื้อเป๋นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ อันนี้ก็เป๋นสาระน่าฮู้นะ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเป๋นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย โรคหลอดเลือดสมองตีบเนี่ย ผู้ตี้พบและก็เสี่ยงตี้จะเป๋นนะ นักตี้สุดก็คือ คนอ้วนนะ ผู้สูงอายุนะ ผู้กิ๋น เสพ ดื่มนะ นักดื่มนะ กิ๋นเหล้ากิ๋นเบียร์นักๆ เนี่ย แล้วก็เนี่ยส่วนมากก็เกี่ยวกับ สว เนาะ ผู้สูงอายุนะ อันนี้เนี่ยมักจะพบบ่อยนะ คนตี้มีอายุนักนะ ตั้งแต่ 55 ขึ้นไปเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังหน่อย เกี่ยวกับก๋านเป๋นโรคสโตรก หรือว่าเลือดสมองตีบเนี่ยนะ ก็ถามว่าอันตรายก็ ถ้าได้รับก๋านฮักษาอย่างท่วงทีนะ ก็มีโอกาสหายได้ แต่ทั้งนี้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เออ ก็เป๋นเกร็ดความฮู้ พอดีโยมลูกศิษย์นะ เฮียนปริญญาโท เปิ้นเป๋นพยาบาล เปิ้นก็เล่าหื้อฟังว่าโรคสโตรก หรือว่าหลอดเลือดสมองตีบเนี่ย ถ้าเป๋นปุ๊บเนี่ย ต้องรีบไปหาหมอโดยด่วนภายใน 3 ชั่วโมง ถ้า ไปฮักษา ไปเถิงมือหมอภายใน 3 ชั่วโมงเนี่ย มีโอกาสหายเป๋นปกตินะ มาใจ๊ชีวิตเป๋นปกตินี่ได้ แต่ถ้าเกิน 3 ชั่วโมงนะ หมายความว่าเลือดเนี่ยมันไปเลี้ยงสมองบ่ปอเนี่ย มันก็จะเยียะหื้อขาดออกซิเจนนะ และจะส่งภาวะหื้อสมองต๋าย ก็อาจจะทำหื้อเป๋นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะ ปากเบี้ยวนะ อย่างนี้เป๋นต้น เนี่ย อันนี้ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต้านผู้ฟังตังหลาย สามารถสังเกตนะ อาก๋านของตั๋วเองได้เนาะ เวลาอยู่บ้านอยู่จองนะ อยู่บ้านอยู่จองแม่ค่ำเมื่อคืนก็ต้องสังเกตอาก๋านตั๋วเก่าตวย นะ อย่างโยมอุปัฏฐากเนี่ย เปิ้นก็เล่าอาก๋านหื้อฟัง ว่าเมื่อคืนเวลาเปิ้นนอนเนี่ยนะ พอนอนเสร็จแล้วนะ ตกดึกขึ้นมาเนี่ย ก่อนหน้านี้เปิ้นก็ร่างก๋ายแข็งแรงดีนะ บ่มีหยัง บ่มีหยัง เปิ้นก็จะมีโรคประจ๋ำตั๋วเกี่ยวกับโรคเก๊า แล้วก็ความดันหน่อยนึ่งนะ เปิ้นว่ายน้ำ ออกก๋ำลังก๋ายกู้วันกู้วันนะ แข็งแรงดี แต่พอตกเมื่อคืนเนี่ย ปรากฏว่าสะดุ้งตื่นมาแล้วก็อยากจะลุกเข้าห้องน้ำนะ ก็ยังดีนะ ตี้ว่ายังบ่ลุกเตื้อนะ อยากจะลุกเข้าห้องน้ำ แต่ฮู้สึกว่าภาวะร่างก๋ายเนี่ยอ่อนแรง บ่มีแฮงเนาะ บ่มีแฮงตี้จะลุกเตียวลุกขึ้นมาได้ แล้วก็น่าบุญตี้ว่าเปิ้นอยู่กับแม่บ้านเปิ้นเนาะ มีแม่บ้านอยู่ตวย เปิ้นก็เลยสะกิดบอกว่า เนี่ย ผิดปกตินะ ร่างก๋ายบ่ค่อยมีแฮง ลุกบ่ค่อยขึ้นนะ ร่างก๋ายอ่อนแรง โดยเฉพาะข้างซ้าย นะ แล้วก็ฮู้สึกว่าอู้บ่ค่อยชัดละนะ เปิ้นก็เลยรีบบอกแม่บ้าน แม่บ้านก็ โอ้ ตกอกตกใจ๋ แต่ก็ยังดีมีสติ อันนี้สำคัญนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เวลาเฮาเจอภาวะเหตุก๋ารณ์อะหยังก็ต๋ามตี้มันฉุกเฉิน หรือหันอุบัติเหตุอะหยังสักอย่างเนี่ย สิ่งสำคัญตี้สุดคือสติเนาะ จะไปตกอกตกใจ๋แล้วก็บ่เป๋นอันเยียะหยังสักอย่างนะ อย่างอี้นี่ซ้ำจะเป๋นอันตราย ตึงผู้ตี้เปิ้นก่ำลังประสบอยู่ อันนี้ดีว่าแม่บ้านเปิ้นก็มีสตินะ มีสติ แต่ก็บ่สามารถ จ้วยประคับประคองหยังได้เนาะ เพราะเป๋นแม่ญิง ก็เลยฮ้องนะ โทรฮ้อง 1669 ก็น่าบุญว่าอยู่บ่ไก๋กั๋นเต้าใดนะ รถนะ ฉุกเฉินเนาะ รถฉุกเฉินก็มา มาฮับโยมเปิ้นไป รีบเข้าไปห้องฉุกเฉิน ดู เช็คประวัติอะหยังเรียบร้อย พอเถิงมือหมอ ก็น่าบุญนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นไปเถิงมือหมอก่อน 3 ชั่วโมง หมอก็รีบฮักษาต๋ามอาก๋ารนะ ก็ฮักษาตั๋วอยู่โรงพยาบาลก็ 4 วันอยู่เหมือนกั๋นเนาะ นะ หลายวันอยู่เหมือนกั๋น แล้วก็สังเกตดู แต่ว่าวันก่อน นะ พอเปิ้นตั๊กไลน์เขียนข้อความไลน์มาบอก ก็พิมพ์ผิดๆ ถูกๆ แต่ก็ยังสามารถอันนี้แกะได้ ตี๋ความได้ว่า อ๋อ เปิ้นบอกว่าเปิ้นเป๋นเส้นเลือดในสมองตีบ ไปฮักษาโรงพยาบาลเพิ่งออกมานะ ก็เลยโทรคุยกั๋น โทรคุยกั๋นนี่ ต๋อนแรกนี่เสียงก็ยังบ่ค่อยชัดเจนเนาะ เสียงยังบ่ค่อยชัดเจน อู้บ่ค่อยชัดอะ เหมือนคนแบบเปิ้นปากเบี้ยวหน้อยนึ่งอย่างเอี้ยนะ สังเกตได้จ้าอั้น พอแต่ว่าไปแอ่วหา ก็ฟื้นตั๋วเร็ว แต่ว่านี่อู้ชัดเจนขึ้น เพียงแต่ว่ากล้ามเนื้อซีกซ้ายเนี่ย เป๋นมือเป๋นขานี่ก็ จะอ่อนแรงหน้อยนึ่งนะ แต่ลุกได้ก็ต้องอาศัยวอล์กเกอร์เนาะ ตั๋วพยุงเนี่ยนะ ยังบ่สามารถเดินด้วยตั๋วเองได้ หมอก็แนะนำหื้อมาพักตี้บ้าน แล้วก็หื้อหมั่นฝึกกายภาพบำบัดเนี่ย แต่ก็เปิ้นก็ถือว่าฟื้นตั๋วเร็ว เต้าตี้สังเกตมานะ หลายท่านตี้อาตมาไปแอ่วไปเยี่ยมไข้นี่ บางท่านนี่ก็มีอาก๋าน จุดเริ่มต้นนี่ก็ลุกเข้าห้องน้ำนะ ส่วนมากจะเป๋นอย่างนั้นเนาะ ลุกเข้าห้องน้ำก็ปรากฏว่าเลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองบ่ตันก็ ฟุบนะ ฟุบลงเนี่ย แล้วก็ไปโรงพยาบาลจ้านะ ไปโรงพยาบาลจ้า นี่ก็อาจจะต้องใจ๊เวลาในก๋านฟื้น ในก๋านตี้กายภาพบำบัดหื้อมาเหมือนเดิมเนี่ย ก็ใจ๊เวลาเป๋นปี๋นะ พอสมควรอยู่เหมือนกั๋น เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญตี้สุดก๋านเข้าโรงพยาบาลเพื่อหื้อ เถิงมือหมอเนี่ย เปิ้นถึงบอกว่า ภายใน 3 ชั่วโมงนะ ต้องไปก่อน ถ้าไปหาหมอเสร็จแล้วก็ได้รับก๋านรักษา ก็สามารถหายเป๋นปกติ 100 เปอร์เซ็นต์ได้นะ อันนี้โยมเปิ้นก็เล่าหื้อฟังว่าแม่ของเปิ้นก็เกยเป๋นลักษณะจะเอี้ย แต่ว่าไปหาหมอนะ ตันภายใน 3 ชั่วโมง เนาะ แล้วก็หายเป๋นปกติได้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป๋นโรคฮิตอยู่เหมือนกั๋นเนาะ ศรัทธาหลายตี้หลายตางหลายผู้หลายคนนะ ก็นะ พออายุนักขึ้นนะ มีโรคประจ๋ำตั๋ว ก็มักจะเป๋นโรคนี่ไปตวยนะ เป๋นภาวะ นะ หลอดเลือดในสมองตีบ เพราะฉะนั้นก็ด้วยความห่วงใยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายตี้เอามาอู้หื้อฟังเนี่ย ด้วยความห่วงใยว่า ศรัทธาอยู่ตังบ้านตังจอง ใผอยู่คนเดียวนี่ก็ เวลาเมื่อค่ำเมื่อคืน ส่วนมากมันจะเป๋นเมื่อคืนนะ เวลามันจะเป๋นเมื่อคืน เพราะว่าร่างก๋ายนั้นมัน นอนเนาะ มันเป๋นระนาบนะ เลือดมันก็ พอมันก็เลี้ยงได้อยู่ แต่พอมันปกงกหัวขึ้นมาเนี่ยก็เลือดมันขึ้นสมองนะ ได้น้อย แล้วมันบ่ตันเนี่ย มันก็จะเยียะหื้อเกิดอาก๋านภาวะอ่อนแรงนะ หรือเป๋นวูบเป๋นอะหยังเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ข้อนึ่ง เวลาศรัทธาตื่นนะ ลุก ตื่นนอนเนี่ยนะ จะไปฟั่งลุกเนาะนะ วิธีก๋านนะ หมอเปิ้นแนะนำมาว่าจะไปฟั่งลุก หื้อก้อยๆ นะ ก้อยๆ มืนต๋าเหียก่อน มีสติเหียก่อน แล้วก็ก้อยๆ ปกงกหัวขึ้นมาแล้วก็นั่งก่อนนะ บ่ดีฟั่งลุกแล้วก็พรวดพราด ยืนเลยก็บ่ได้ เดี๋ยวมันเลือดมันเลี้ยงสมองบ่ตันก็เป๋นลม ล้มฟุบลงไปเนี่ยก็จะเป๋นอันตรายต่อสมอง กระทบกระเทือน แหมไปฟาดกับ กระทบกับของแข็ง อันนี้ก็ซ้ำจะรุนแรงนะ รุนแรง เพราะฉะนั้นก็ เวลานอนเมื่อค่ำเมื่อคืนเนาะ ใผมีเปื้อนนอนตวย มีลูกมีหลานนอนตวย มีสามีมีแม่บ้านนอนตวย อย่างอี้นี่ก็ยังอุ่นใจ๋ มีอะหยังปุ๊บปั๊บฉุกเฉินนี่ก็จะได้นะ ฮ้องกั๋นได้ตันเนาะ ก็จะได้นำไปสู่โรงพยาบาลไปฮักษาก็ได้ตัน อันนี้ก็ฝากด้วยความห่วงใยเนาะ ศรัทธาผู้สูงวัยตังหลายเนาะ นะ ถึงแม้ว่าเฮาจะมั่นใจ๋นะ จะมั่นใจ๋ได้ว่า บ่เป๋นหยังนา บ่เป๋นหยังนานี่นะ เนี่ย ก็เป๋นอุทาหรณ์นะ ยกตั๋วอย่างมาหื้อศรัทธาได้ฟังว่า นะ ขนาดว่าโยมป้อบุญธรรมเปิ้น นะ ปกติก็แข็งแรงดีนะ บ่มีหยัง แต่นาบุญว่าเปิ้นก็มีสติกั๋นเนาะ ก็นำเข้าสู่โรงพยาบาลอย่างตันอยู่ ก๋านดูแลกั๋นเนี่ยถือว่าเป๋นสิ่งสำคัญเนาะ สามีก็ดูแลภรรยา ภรรยาดูแลสามี ลูกดูแลป้อดูแลแม่นะ โดยเฉพาะใน วัยตี้สูงอายุนะ นักขึ้นมาก็เป๋นสิ่งตี้ต้องดูแลซึ่งกั๋นและกั๋นเนาะ ยิ่งสำคัญไปกว่านั้นก็คือตุ๊เจ้าเนาะ พระสงฆ์องค์เจ้านี่ก็เหมือนกั๋นนะ ตุ๊เจ้าผู้สูงวัยบ่าเดี่ยวก็นักพอสมควรเนาะ เกษียณอายุเปิ้นก็เข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนา ละอ่อนวัยรุ่นนี่ก็จะหายากนะ พระภิกษุสามเณรนะ ตุ๊เจ้าหนุ่มเณรน้อยเนี่ยเริ่มจะเขียม เพราะว่าอย่างมาบวชก็เฮียนหนังสือหนังหานะ ใหญ่เป๋นบ่าวกั๋นละนะ สิ่งภายนอกก็พอสมควรมาอยู่เหมือนกั๋นเนาะ ก็เป๋นธรรมดา เนาะ ของวัยรุ่น ก็อยากฮู้อยากหัน เฮียนหนังสือมาก็อยากจะไปหาประสบการณ์ตังนอก ไปเฮียนหนังสือตังนอกนะ บ่าเดี่ยวก๋านศึกษามันก็มีนักมีหลายเนาะ บ่าเป๋นก๋านศึกษาตี้เปิดกว้าง สมัยก่อนนี่ ใผเฮียนใผฮู้หยัง ต้องเข้าวัดเข้าวา มาบวชเฮียนอย่างเดียว นะ อย่างนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ย ก๋านเข้ามาบวชเนี่ย เป๋นก๋านเข้ามาเพื่อพักละนะ ทำก๋านทำงานมานักละ ก็เถิงเวลาพัก แต่ตี้จริงเนี่ย เจ๊อี้นี่ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกั๋น เพราะผ่านโลกมานัก ผ่านฮ้อนผ่านหนาวมานัก ถ้าเข้ามาบวชเนี่ย อาจจะ เกิดความเบื่อหน่ายในโลกิยวิสัย เข้ามาบวชก็จะมีความตั้งมั่นอยู่ได้เหมือนนะ แต่ปัญหาอุปสรรคอย่างก็คือนะ อายุนักก็โรคภัยไข้เจ็บเนาะ ก็มาแผ่วมาผ่าน มาใก้ มาก้ำมาก๋าย ทุกคนก็ย่อมมีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกั๋นหมด นะ บ่มีโรคนี่เป๋นไปบ่ได้ อ๋อ พระพุทธเจ้าหนึ่งตรัสว่า อโรคยาปรมาลาภา ใผบ่มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยถือว่าโจคดีตี้สุดอะนะ เป๋นลาภอันประเสริฐเนาะ เป๋นลาภอันประเสริฐ คนปลอดโรคา ลาภายิ่งล้ำ เหมือนมีบุญก้ำ เลิศล้ำงามสาย ไร้โรคโศกตุ๊กข์ เหมือนฟลุกถูกหวย ดีกว่าคนรวย โรคตวยปอกป้อ โรคภัยบ่มี นั้นดีหลายข้อ บ่ต้องง้อยาจ่ายทรัพย์ เป๋นโรคเป๋นภัย ตุ๊กข์ใจ๋ กีดกับ อับจ๋นหลิ่งเลเสสัง แต่ถ้าบ่คร้าน นั้นพอมีหวัง หมั่นออกก๋ำลัง ร่างก๋ายแก่งกล้า เนี่ย เปิ้นถึงแนะนำหื้อหมั่นออกก๋ำลังกายเนาะ พระสงฆ์ยิ่งฮ้ายนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ข้อจ๋ำกัดก็มีนักนะ จะออกก๋ำลัง จะไปวิ่งไปล่นก็บ่ได้ เนาะ จะไปเตะบอลเตะตะกร้อก็บ่งามหูบ่งามต๋า เนาะ เปิ้นบอกว่าพระพุทธเจ้าล่นนี่เป๋นของบ่งาม อะหยังตี้บ่งามพ่อง นึ่ง จ๊างพระที่นั่งนะ กษัตริย์เนาะ กษัตริย์ ช้าง และก็ภิกษุนะ แล้วก็ ผู้หญิงนะ สี่อย่างเนี่ย ล่นบ่งามเปิ้นว่านะ กษัตริย์นะ กษัตริย์ยกเว้นออกก๋ำลังกายเนาะ แต่ถ้ากษัตริย์เปิ้นเสด็จพระราชดำเนินไปไหนเนี่ย เปิ้นบ่วิ่งกั๋นหรอกนะ เปิ้นจะต้องเดิน เพราะว่าแสดง นะ ความสง่าผ่าเผยเนาะ แล้วก็ จ๊างนะ จ๊างพระที่นั่งนี่บ่มีล่นนะ จะต้องเดินนะ เดินอย่างเดียว เตียวย่าง ตุ๊เจ้านะ วิ่งก็บ่งามนะ แล้วก็แม่ญิงนะ วิ่งก็บ่งามนะ แต่ปัจจุบันนี่ก็บ่ต้านนะ ละอ่อนรุ่นใหม่นะ ทีนี้ตุ๊เจ้านี่ก็มีข้อจ๋ำกัดอย่างตี้ว่า ก๋านออกก๋ำลังกายก็ลำบาก เมื่อพอเป๋นโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็ลำบากเหมือนกั๋นนะ เพราะนอนคนเดียว มีนักนะ หลายรูปหลายต๋นหลายองค์ หลวงป้อหลวงปู่ตังหลายนี่นะ นอนต๋นเดียว แล้วก็เนี่ย ความเสี่ยงก๋านเป๋นโรคเลือดในสมองตีบเนี่ย ก็มีนัก ยิ่งบ่มีใผฮู้ใผหัน พอไปป้ามกำก็ โอ้ ล้ม นอนฟุบลงนะ พอไปหาหมอก็เกิน 3 ชั่วโมง ก๋ายเป๋นภาวะแทรกซ้อน ก็เป๋นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ ก็จ๋ำเป๋นตี้ต้องลูกศิษย์ลูกหาได้อยู่อุปัฏฐากดูแลนะ แต่ใจ๋จริงเนี่ย เฮาก็บ่อยากหื้อมันเถิงขนาดนั้นเนาะ ก็ ต้องจ้วยกั๋นเฝ้าระวังเนาะ ยิ่งวัดใด วัดวาอารามใดก็จ้วยกั๋นผ่อเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จะไปอาศัยว่าพระสงฆ์องค์เณรดูแลกั๋นเองเนาะ บางวัดก็ตุ๊เจ้าต๋นเดียว ก็ต้องอาศัยศรัทธาป้อออกแม่ออกตังหลายนะ จ้วยกั๋นดูแล เปิ้นฮ้องว่าพระเนี่ยเป๋นพระผู้ไม่มีเรือน นะ ออกเรือนมาแล้ว ออกบ้านออกจองมาแล้ว เปิ้นฮ้องว่าเป๋นพระอนาคาริกนะ เป๋นผู้บ่มีบ้าน บ่มีจอง บ่มีป้อ บ่มีแม่ ตี้จะมาดูแล บ่มีลูก มีเต้า มีภรรยา ก็ต้องอาศัยศรัทธาญาติโยมเฮาตังหลายเนี่ย จ้วยกั๋นสอดส่องดูแลนะ ถ้าเปิ้นเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องหมั่นนะ มาตรวจ มาดูแลกั๋น ในสมัยพระพุทธกาลนะ พระพุทธเจ้านะ ถามว่ามีก่อตุ๊เจ้าเมื่อยไข้เนี่ย มี ในสมัยแต่ก่อน มีภิกษุต๋นนึ่งนะ เป๋นโรค เป๋นท้องร่วง ลุต้อง เนี่ยเนาะ เออ ลุต้อง แล้วก็ตี้นี่ก็ โอ้ ไปกิ๋นหยังมาบ่ฮู้ ลุต้อง นะ ถ่ายบ่มี สุมาเต๊อะ นะ หากใส่ผ้า ใส่ฟัว ใส่ตี้นอน นะ ตี้นี่ก็บ่มีตุ๊เจ้าต๋นใดไปดูแลเลยนะ บ่มีเลย ก็เลยนอนแจ่ไปหั้น ตี้นี่ก็พระพุทธเจ้าก็ทราบความ ก็เลยไปเยี่ยมไปใจ๋กับพระอานนท์พุทธอุปัฏฐาก ตี้นี่ก็เลย ใจ๊พระอานนท์เนี่ยไปเอาน้ำ ตักน้ำมา แล้วพระพุทธเจ้าก็ล้างนะ ถอดผ้าถอดฟัวพระสงฆ์ ตุ๊เจ้ารูปนั้น แล้วก็ล้างเนื้อล้างตั๋ว อาบน้ำหื้อด้วยพระองค์เองเลยนะ เอามาประคองไว้ในแขนเนี่ย ในแขนขวา แล้วก็ อาบน้ำเจ็ดเนื้อเจ็ดตั๋ว แล้วก็จ้วยกั๋นยา ยาจ๋นตุ๊เจ้าเปิ้นหาย นะ ท้องร่วงท้องเสีย ตี้นี่พระองค์ก็เลยประชุมตุ๊เจ้าตังหลาย ฮ้องมาประชุมภิกษุตังหลายว่า เอ๊ะ จาใดอะ บ่มีใผ มาดูแลอันตุ๊เจ้าเลยกา เปิ้นบ่สบายจาอี้อะ บ่มีใผมาผ่อมาเยี่ยมมาใจ๊เปิ้นเลยกา ตุ๊เจ้าก็บอกว่า เออ ตุ๊เจ้าต๋นนี้เปิ้นโลกส่วนตั๋วสูง บ่เอาใผ นะ บ่เอาใผ อยู่คนเดียว บ่อุปการะใผ นะ บ่เกื้อกูลใผ ตุ๊เจ้าตังหลายก็เลยบ่ได้สนอกสนใจ๋ บ่อยากจะไปรบกวนเปิ้น นะ อย่างนี้เป๋นต้น พระพุทธเจ้าก็เลยปรารภ นะ เปิ้นก็เลยตรัสว่า ดูก่อนภิกษุตังหลาย พวกเธอเนี่ยเป๋นตุ๊เจ้าตี้บ่มีป้อบ่มีแม่ ใผจะมาพยาบาลพวกเธอ ถ้าเวลาเธอเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าพวกเธอบ่พยาบาล บ่ดูแลกั๋นเอง ใผจะดูแล นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใผอยากมีความประสงค์ อยากจะอุปัฏฐากตั๋วเฮา ก็คืออยากอุปัฏฐากพระพุทธเจ้า ภิกษุใดอยากอุปัฏฐากเรา ภิกษุนั้นพึงพยาบาลภิกษุอาพาธเถิด คือถ้าใผได้อุปัฏฐากดูแลตุ๊เจ้าตวยกั๋น บ่ว่าต๋นนั้นจะเป๋นพระอุปัชฌาย์ เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ เป๋นเปื้อนร่วมบวชตวยกั๋น ตี้อยู่ตวยกั๋น หรือว่าอุปัฏฐากดูแลอันพยาบาลพระภิกษุสามเณร ก็ได้จื้อว่าอุปัฏฐากพระพุทธเจ้าเหมือนกั๋นเน่อ เนี่ย พระพุทธเจ้าเปิ้นก็ นะ ได้ตรัสจานี้ แล้วก็ นะ ตั้งลดโต้ษไว้ตวยนะ ก็เลยตั้งข้อบังคับเอาไว้ว่า ถ้าตุ๊เจ้าต๋นใดละเลย เพิกเฉย ฮู้ว่าตุ๊เจ้าเมื่อย เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วบ่ไปอุปัฏฐากดูแล ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ต้องอาบัติทุกกฎนี่ก็คือปรับโต้ษเบา นะ ปรับโต้ษเบา บ่เถิงกับหนัก นะ หรือปานก๋าง เนี่ย พระพุทธเจ้าก็ได้ตั้งข้อนี้เอาไว้ แล้วก็ก๋านตี้พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ดูแลภิกษุ ตี้อาพาธต๋นเนี่ย เนี่ย ก็เลยเป๋นตี้มา นะ ของปาง นะ พระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธรูปปางนึ่งขึ้นมา เปิ้นฮ้องว่าพระพุทธรูปปางพยาบาล นะ พระพุทธรูปปางพยาบาลภิกษุอาพาธ หรือปางพยาบาลภิกษุ เนี่ยก็ได้ นะ ซึ่งก็อู้เถิงเรื่องพระพุทธรูปเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็เป๋นรูปเปรียบ รูปเหมือนพระพุทธเจ้า ก็มีมาสมัยหลังเนาะ หลังจากตี้พระพุทธเจ้าได้ปรินิพพานนั้นไปแล้ว ก็ปรากฏว่ายังพระเจ้าอโศกราชก็ดี พระเจ้าอโศกมหาราชก็ดีเนี่ย ใค่รำลึกนึกเถิง เพราะเกิดบ่ตันพระพุทธเจ้า แต่ก็ใค่หันว่าพระพุทธเจ้าหน้าต๋าเปิ้นเป๋นจาใด ก็เลยขอภิกษุ ขอพญา ขอยักษ์สหา ได้เนรมิตก๋าย นะ พระพุทธรูป พระพุทธเจ้าหื้อหัน เสร็จแล้วก็หื้อจ้าง ฝีมือดีปั้น นะ เป๋นพระพุทธรูปขึ้นมา เพื่อเป๋นตั๋วแทน เป๋นสัญลักษณ์ นะ เป๋นรูปเปรียบ เอาไว้เคาสักการะ เป๋นพุทธานุสติ นะ อันนั้นก็เป๋นตี้มา ตี้นี่ก็ในอินเดียเนี่ย สมัยก่อนนี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นก็ปั้นสร้างพระพุทธรูป ในปางต่างๆ กำว่าปางนี่ก็หมายเถิงครั้งเมื่อเนี่ยนะ ปางนี่แปลว่าสมัย แปลว่าครั้งเมื่อ แปลว่าคราว ก็คือว่าพระพุทธรูปปางสมาธิ ก็หมายถึงว่าปางสมัยตี้เปิ้นนั่งสมาธิตรัสรู้อยู่ ปางมารวิชัย ปางสะดุ้งมาร ก็เป๋นพระพุทธรูปหื้อนึกว่าปางเนี่ยสมัยตี้พระพุทธเจ้านะ ก่ำลังชนะมารเนาะ พญามารมากวนต๋อนตี้จะตรัสรู้เนาะ นะ ก็วางมือพาดลงเข่าขวา เนี่ย มือข้างซ้ายก็วางบนตัก เนี่ย อันนี้เปิ้นฮ้องว่าปางมารวิชัย ในสมัยอินเดียสมัยก่อนเนี่ย เปิ้นก็สร้างพระพุทธรูปเนี่ยบ่กี่ปาง ตี้เปิ้นสำรวจมาได้เนี่ย รวบรวมมาได้มีหกปางนะ คือมีปางหยังพ่อง ปางสมาธินะ ก็รำลึกเถิงว่าสมัยตี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป๋นพระพุทธเจ้าเนาะ ก็เลยปั้นปางนี้ขึ้นมานะ หรือใผตี้เกิดวันพฤหัสนะ เป๋นพระประจ๋ำวันเกิดคนเกิดวันพฤหัส ปางมารวิชัยตี้ว่าไปตะกี้ แล้วก็ปางประทานอภัยนะ ปางประทานอภัยก็คือก๋านยกโต้ษ อภัย ปางประทานพรนะ หื้อศีล หื้อปอน ปางแสดงธรรมนะ ปางปฐมเทศนานะ แต่เอี้ยนะ ตี้เปิ้นสร้างกั๋นขึ้นมา แต่พอมาพระพุทธศาสนาได้เผยแผ่มาจ๋นเถิงเมืองไทยเฮานะ แล้วก็ต่างประเทศ นะ ก็ อู้เถิงเมืองไทยเนี่ยก็ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว เปิ้นก็ได้รัชกาลตี้ 3 เนาะ องค์รัชกาลตี้ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย เปิ้นก็มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แล้วก็เปิ้นก็ศึกษาพุทธประวัติ ก็เลยมีใจ๋ใค่สร้างพระพุทธรูปปางต่างๆ หื้อเป๋นพุทธานุสติ เนาะ แล้วก็มีสมเด็จพระมหาสมณเจ้านะ เปิ้นก็ได้รวบรวมแล้วก็ประดิษฐ์นะ เขียนขึ้นมาว่ามีพระพุทธรูปขึ้นมาเถิง 40 ปาง 40 ปาง แล้วก็มีหนังสือต่างๆ ก็รวบรวมนะ ตั้งแต่สมัย รัชกาลตี้ 3 เนี่ย ปั้นพระพุทธรูปเนี่ยเป๋นปางต่างๆ นะ เป๋นปางต่างๆ และหนึ่งในนั้นนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็มีปางเนี่ยตี้เรียกว่าปางพยาบาลนะ พระพุทธรูปปางพยาบาลภิกษุอาพาธ น้อยนักตี้เฮาจะได้หัน ตังลำปางนี่ก็จะ อาตมาไปหันตี้วัดกู่เกียน บ้านทรายกู่เกียน สมัยนั้นก็ปรารภเถิงอั้น ถามต้านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน เปิ้นว่าอดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาสตี้ได้มรณภาพลงเนาะ เปิ้นก็มี เปิ้นป่วยไข้นะ เจ็บไข้ได้ป่วย เปิ้นก็เลยปรารภใค่สร้างนะ พระพุทธรูปปางภิกษุอาพาธเนี่ย เปื้อเป๋นถวายเป๋นพุทธปูจาเนาะ ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋อย่างนึ่งนะ ก็ปรากฏว่าเปิ้นก็สร้างนะ สร้างถวายไว้กับวัดนะ ทรายกู่เกียน ก็เปิ้นก็ อาก๋านเปิ้นก็ทรงนะ มาอยู่ระยะนึ่งเหมือนกั๋นนะ แล้วหลังจากนั้นเปิ้นก็ได้เถิงแก่มรณภาพลง นะ ก็พระพุทธรูปปางพยาบาลภิกษุอาพาธเนี่ยก็เป๋นพุทธานุสติเนาะ คือก็มองได้ว่าใผหันแล้วเนี่ยก็ได้หันเถิง ได้หันพระพุทธรูปปางนี้เนี่ย ก็ได้หันเถิงน้ำพระทัยอันงดงามของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เถิงแม้ว่าพระองค์เป๋นพระบรมศาสดา นะ เป๋นศาสดา เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ของพระสาวกตังหลาย เปิ้นก็บ่ได้ถือเนื้อถือตั๋ว เมื่อภิกษุอาพาธก็มาดูแลนะ มาดูแล และก็เป๋นแบบอย่างอันงดงามนะ เป๋นพระพุทธจริยาวัตรอันงดงามตี้ดีแก่ภิกษุตังหลายว่า เออ เนี่ย ภิกษุตังหลายนะ บ่ควรละเลยเพิกเฉย ต่อก๋านดูแลซึ่งกั๋นและกั๋น ในปัจจุบันนี้ก็มหาเถรสมาคมเปิ้นก็ได้มีดำรินะ ในก๋านตี้จะทำโครงก๋าน เขาเรียกว่าพระบริบาลภิกษุอาพาธนะ เออ อันนี้เป๋นนโยบายตี้ดี ฝึกพระ ตี้อยู่ในวัดในวาตวยกั๋นเนี่ย เป๋นพระบริบาล บริบาลก็คือก๋านดูแลรักษาเนาะ ดูแลซึ่งกั๋นและกั๋น นะ ก็สอดคล้องกับพระพุทธวินัยของพระพุทธเจ้าตี้ได้ตรัสสั่งหื้อภิกษุตังหลายว่าควรดูแลซึ่งกั๋นและกั๋น ภิกษุใดละเลย ภิกษุอาพาธนะ เพิกเฉยบ่ดูแลเนี่ย ก็ปรับอาบัติทุกกฎนะ พระพุทธรูปนี่ก็ ในประเทศไทยนี่ไป มีเข้มกี่วัดเหมือนกั๋นนะ ในอนาคตนี่ อาตมาภาพก็ปรารภก็ใค่มีไว้เหมือนกั๋นเนาะ กั๋นอย่างเอี้ย เป๋นพุทธานุสติ หื้อศรัทธาได้ ตุ๊เจ้าหัน ก็ได้หันว่า เออ เนี่ย เป๋นพุทธานุสติว่า เนี่ย เป๋นกำสั่งเสียของพระพุทธเจ้าเอาไว้ว่า เออ ตุ๊เจ้าเนี่ย ควรดูแลซึ่งกั๋นและกั๋น ศรัทธาญาติโยมก็ควรดูแลพระสงฆ์องค์เจ้า นะ วัดใดตี้ตุ๊เจ้าเปิ้นอยู่น้อย อยู่ต๋นเดียวเอี้ย ก็ควรมาดูแลซึ่งกั๋นและกั๋น นะ บ่ละบ่ทิ้งกั๋น นะ แล้วก็ศรัทธาได้หันพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ย ก็หื้อเป๋นอุทาหรณ์ เป๋นพุทธานุสติสอนตั๋วเก่าว่า เออ เฮามีป้อมีแม่ ก็ควรดูแลป้อแม่ มีสามีภรรยาก็ดูแล เวลาเปิ้นเจ็บไข้ได้ป่วย นะ มีลูกก็ดูแลลูก ลูกดูแลป้อแม่ อย่างเงี้ย นะ มันก็จะได้มีความเกื้อกูล นะ ซึ่งกั๋นและกั๋น สังคมนี่ก็จะมีก๋านอยู่ร่วมตวยกั๋นอย่างความผาสุก เนาะ เนี่ย ความมีน้ำใจ๋ไมตรีซึ่งกั๋นและกั๋นเนี่ย ก็ถือว่าเป๋นสิ่งตี้ควรพึงกระทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระพุทธรูปปางพยาบาลภิกษุอาพาธเนี่ย ศรัทธาตังหลาย ถ้าศรัทธาไปหันเนี่ยนะ ตางภาคกลางเนาะ เปิ้นจะนิยมสร้าง ถ้าไปหันพระพุทธรูปนะ เปิ้นจะมีสองลักษณะนะ ยืนกับนั่ง แต่ส่วนมากเฮาจะหันนั่งมากกว่าเนาะ นั่ง ถ้าศรัทธาไปหันพระพุทธเจ้านะ พระพุทธรูปนี่นะ ประทับนั่งแล้วมีภิกษุนะ มีพระรูปเปียบเนี่ยนอน นะ นอนหนุนแขนอยู่ นะ แล้วเปิ้นก็ประคอง นะ คุกเข่าเหียข้างนึ่ง แล้วมีตุ๊เจ้านอนหม้องแขน กำว่าหม้องเนี่ย โอ้ รุ่นใหม่เนี่ยบ่เคยฮู้นะเนาะ หม้องแขนหรือเหมาะแขน นะ ก็หื้อเข้าใจ๋ได้ว่าเป๋นพระพุทธรูปปางปฐมพยาบาลภิกษุอาพาธ แล้วก็จะมีตี้นึ่งก็เป๋นปางยืน นะ ประทับยืนสองข้าง แล้วก็ยื่นแขนขึ้นมาตังหน้า แล้วก็จะมีตุ๊เจ้านอนอยู่ นะ อันนี้ก็เวลาต้านตังหลายไปสถานีตำรวจเนาะ ก็จะมีรูปปั้น นะ ตำรวจอุ้มละอ่อน เออ ก็คล้ายๆ จาอั้นนะ นะ รูปแบบลักษณะจาอั้น นะ อันเนี้ยศรัทธาญาติโยมตังหลาย เนาะ ก็เป๋นปางนึ่งนะ ตี้เฮาบ่ค่อยได้พบได้เจอบ่อย แต่ก็บางคนก็มีความเจื้อว่า ถ้าได้ไปปู๋จา ได้ไปไหว้สักการะ ได้ไปขอพร นะ พระพุทธรูปปางพยาบาลภิกษุอาพาธเนี่ย หรือได้สร้าง นะ ก็จะส่งผลเนาะ ส่งผลเป๋นอานิสงส์ นะ หื้อเจ็บไข้ได้ป่วยจากตี้มันหนักก็บางเบาทุเลา นะ หรือห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ นะ แต่ก็บ่ได้หมายความว่าบ่เป๋นโรคภัยไข้เจ็บเลยนะ เออ อย่างนี้ เนาะ ก็เป๋นความเจื้อนะ เป๋นความเจื้อ แต่ตี้ นะ แฝงไปในความเจื้อหรือก๋านสร้างพระพุทธรูปปางนี่เนี่ย อยากหื้อหันเป๋นนามธรรมนะ หื้อศรัทธาตังหลาย นะ อยากหื้อหันเป๋นนามธรรมว่า โอ้ พระพุทธเจ้า พระองค์มีน้ำพระทัยอันงดงาม นะ เป๋นแบบอย่างอันดีต่อภิกษุตังหลาย บ่ได้ถือ นะ เนื้อถือตั๋ว นะ แม้ภิกษุต๋นใดป่วยไข้เปิ้นก็มาดูแล นอกจากตุ๊เจ้าต๋นนี้ตี้ว่าเป๋นท้องร่วงท้องเสียนี่นะ ก็ยังมีต๋นอื่นตวยนะ ในธรรมบทตี้ต๋อนสมัยอาตมาเป๋นเณรเนาะ เฮียนบาลี ก็มีนะ ตุ๊เจ้าเป๋นโรคอะหยังอะ เลือดออกต๋ามเนื้อต๋ามตั๋ว เป๋นหนองนะ เป๋นต่อมน้ำเหลืองบ่ดีอะ โอ้ ตุ๊เจ้าก็ปากั๋นบ่ก้ามาใก้ เพราะว่าเลือดออกต๋ามเนื้อต๋ามตั๋ว น้ำเหลืองน้ำเสียนี่นะ เหม็นคลุ้งไปเลย เต็มกุฏิ บ่มีใผก้ามาดูแลเลย ทีนี้พระพุทธเจ้าประทับเดินผ่าน ก็เลยว่า โอ้ ตุ๊เจ้าต๋นนี้เปิ้นก็อันนี้เนาะ น่าเอ็นดู บ่มีใผไปใก้ไปก๋าย ก็เลยพระองค์เนี่ย ปาภิกษุต้องนำศีล อ้าว ตุ๊แก้วเน่อ ไปต้มน้ำเน่อ อันนี้ไปตักน้ำเย็นมาผสมเน่อ เนี่ย ตุ๊นี่มาจ้วยกั๋น พระพุทธเจ้าก็สั่งเป๋นอย่างเป๋นอย่าง แล้วก็พระองค์ก็ทำนำทำด้วยนะ เออ เอาน้ำอุ่นน้ำเนี่ยไปล้างเนื้อล้างตั๋วจ๋นใสสะอาดดี เตศน์ธรรมหื้อฟังนะ เตศน์ธรรมหื้อฟัง สวดบทโพชฌงคปริตร วันนี้คงจะบ่ตันอู้ เดี๋ยว วันหื้อเนาะ วันหื้อจะมาอู้หื้อฟังนะ บทสวดตี้เปิ้นฮ้องว่าโพชฌงคปริตรพิชิตโรคนะ เป๋นจาใดก็มาฟังกั๋นเนาะ บทโพชฌงคปริตรเนี่ย เปิ้นนิยมใจ๊สวดสำหรับนะ ใผเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ซึมหัวรัชตานี่จะต้องสวดบทนี้ นะ แล้วก็ความหมายมันเป๋นจาใด ตี้มาตี้ไปเป๋นจาใด เนี่ยหยังพระพุทธเจ้าเถิงนิยมนะ หื้อสวดหื้อกั๋นฟัง แม้แต่พระพุทธเจ้าเจ็บไข้ได้ป่วย เปิ้นก็ฮ้องพระสาวกมาสวดหื้อพระองค์ฟังนะ บทนี้สำคัญอยู่นะ แล้วก็ได้อู้ได้จ๋า มาก็ ต๋อนนี้ 5 โมง 47 นาที ก็จะเปิดโอกาสหื้อศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ได้โทรเข้ามาในรายการ ใผจะมาแจ้งข่าวสาร บอกข่าวสารงานบุญงานกฐินวัดของศรัทธาก็ได้เนาะ 0649495 999 นะ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณนะ ทุกๆ ท่านตี้ได้ฮับชมรายการสิริธรรมกำเมืองตางเฟซบุ๊กไลฟ์นะ ก็จ้วยเมตต๋าแชร์ไปตวยเนาะ เออ แชร์ไปหื้อคนอื่นๆ ได้ฮับชมฮับฟังย้อนหลังก็ได้ นะ ขอบพระคุณนะ ในเมตต๋าธรรมนะ อนุโมทนาขอบคุณ จะโทรเข้ามาในรายการก็ได้เนาะ 0649495999 นะ เจริญปอนโยม โยมคำสุข เจริญปอน วันนี้บ่ติดบ่ขัดหยังเนาะ เสียง สาธุ เออ สาธุ แนะนำหยังก่อ วันนี้ฟังได้ประโยชน์อยู่เนาะ วันนี้เนาะ เออ อนุโมทนานะ เออ สาธุ สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณ วันนี้ก็เอา เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บตี้มันใก้ตั๋วเนาะ นะ บ่ว่าจะเป๋นโรคภัยไข้เจ็บโรคใดๆ ก็ต๋าม แต่สาระสำคัญก็คือว่าอยากจะหื้อศรัทธาตังหลายเนาะ ได้ดูแลซึ่งกั๋นและกั๋นเนาะ เออ ได้ดูแลซึ่งกั๋นและกั๋น ศรัทธาคนเฒ่าคนแก่เนาะ จะไปประมาทลาสาเนาะ ว่า โอ้ บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง เออ ลูกเต้าบ่เป๋นหยัง บ่ต้องมาผ่อแม่ก็ได้นี่นะ บางเตื้อเขาก็อยากจะใค่ดูแล ก็เปิดโอกาสเขาเนาะ ก๋านตี้ลูกเต้าเหล่าหลานได้ดูแลเฮายามแก่ยามเฒ่ายามป่วยยามไข้อะ ถือว่าเขาได้ทำบุญเนาะ ได้ทำความดี ได้ทำบุญกับพระอรหันต์ในบ้านเนาะ เออ เจริญปอน เจริญปอน แม่บัวไข น่า น่า สาธุ สาธุ น่า น่า เจริญปอน วันตี้ 29 มาแอ่วหากั๋นเนาะ วันไหน ไหน โต๊ะหัวจ๊าง เปิ้นตานไปแล้วเหรอ โต๊ะหัวจ๊างอะ อ๋อ แหมวัดนึ่งละ อ๋อ วัด อ๋อ หัวตุ้งละ บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง เอาตี้สะดวกเนาะ ตี้สะดวก สาธุ สาธุ อ๋อ ล่ะ เออ สาธุ เออ เอา ถือโอกาสมาประชาสัมพันธ์ ไปวันตี้ 1 เนาะ ไปปะกั๋นปู้นเนาะ นะ แล้ววันตี้ 29 บ่ได้มานี่ต้องปรับนะ เสียค่าปรับนึ่งกั๋นหน้อยเนาะ เออ เสียค่าปรับนะ บ่ได้มาหากั๋น 29 อะ เดี๋ยววันตี้ 3 แหม เดี๋ยวไปเสียค่าปรับกั๋นปู้นนะ ไปเสียค่าปรับวันตี้ 29 กั๋นปู้นก่อนนะ เนาะ สาธุ สาธุ อนุโมทนา ศรัทธาก็โทรเข้ามานะ ขาประจ๋ำตึงนั้นนะ จ๋นก็จ๋ำจื้อได้ ฟังเสียงปั๊บนี่นะ 0649495999 เจริญปอน แนะนำตั๋วก่อน อันนี้แม่ แม่ออน บ้านไหนแม่ออน แม่ออนบ้านลุก อ๋อ สาธุ สาธุ เออ บ่ได้โทรมาเมินละนี่ แม่ออนบ้านลุก บ่ได้โทรมาเมินละ มันก็ เจ้า เออ เจ้า บ่ได้ฟังก้า ฮะ ก่ำลังมาฟังนี่แหละ อ๋อ ฟังแต่บ่ได้โทรหากั๋นบ่ได้เนาะ ดักฟังนี่ ดีละ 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 รักษาสุขภาพนะ อายุเต้าใดละแม่ออนเนี่ย อ๋อ 78 78 นะ สุขภาพแข็งแรงนะ ดูแล อยู่ใก้ลูกหลานไว้นะ มีหยังบอกเขานะ เป๋นอะหยังอย่าไป อันนี้นะ เกรงใจ๋ละอ่อนเขาบ่ได้นะ นะ นะ บอกเขานะ สุขภาพแข็งแรง เจริญปอน เจริญปอน เบาวิทยุก่อนแม่ เจริญปอน แม่หยัง แนะนำตั๋วก่อน แม่หยัง ตี้ไหนนี่ อำเภอ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางเนี่ย เจ้า อ๋อ แม่จันแก้วอี้ล่ะ เจ้า ฟังทุกคนทุกคน โอ้ สาธุ สาธุ นะ โทรบ่ตันเขาก็ว่าจะได้ บ่ตันล่ะ วันนี้ได้ตันละนี่ วันนี้โจคดี วันนี้โจคดี สาธุ สุขภาพให้แข็งแรงนะ เป๋นมะเร็งก็จะต๋ายละ โอ้ นั่นๆๆ อยู่ใก้ละอ่อน อยู่ใก้ลูกหลานเขาไว้ เขาจะได้ นั่น ปาไปหาหมอตันนะ ก็ไปหาหมอเป๋นเดือนเป๋นเดือนแล้ว อาจ๋ารย์ มีหยังก็บอกเขา แล้วก็ เจ้า ภาวนาตวยนะ นั่งภาวนาไว้ สวดมนต์ตวยเนาะ อุทิศส่วนกุศลหื้อเจ้ากรรมนายเวร นะ เนี่ย เดี๋ยวนี้นะ ดีละ สาธุ สาธุ ดี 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 นะ เจ้า เอาละ เจ้า บุญนำธรรมกำสอนปกปักฮักษาเนอะ เจริญปอน เจริญปอน แม่แก้ว เจริญปอน ติดละ ติดละ วันนี้นะ ติดละ ตะกี้อันนี้เนาะ บ่ตันเปิ้นเนาะ เฮ้ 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 วันนี้ชัดเจนเนาะ เสียงดังฟังชัดดีเนาะ ฟังแล้วก็รักษาสุขภาพนะ ดูแลตั๋วเก่าเนอะ ดีละ อยู่กั๋นกี่คนตี้บ้านน่ะ แม่ อยู่กั๋นกี่คน อยู่กั๋นกี่คน โอ้ คนเดียว แล้วมาค่ำเมื่อคืนเนาะ โอ้ ลูกหลานไปตางใด โอ้ ยากก๋านยากงานเนาะ เอา มีโทรศัพท์ก็เอิ้นเขาเนอะ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยหยังเอิ้นหาละอ่อนเขานะ อย่าไปเกรงใจ๋เขาเนอะ บอกเขา มีหยัง นึกหาใผบ่ตันก็โทรมาเบอร์นี้ก็ได้เนอะ เบอร์โทรหาพระอาจ๋ารย์เด้ จ้วยได้ก็คือฮ้อง 1669 เดี๋ยวจะโทรฮ้อง 1669 เอา มันเป๋นหยัง โอ้ กับอันนั้นกับหมู่รถกู้ภัยเขาอยู่ใก้ เป๋นหยัง สุขภาพฟังเสียงแล้วแข็งแรงดีอยู่เนาะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ บุญฮักษา เนี่ย เนี่ย อานิสงส์ฟังธรรมตึงวันเนี่ยเนาะ อายุมั่นขวัญยืน ดีละ ดีละ สาธุนะแม่นะ สาธุ เจริญปอน สุขภาพแข็งแรง สาธุ เจริญปอน เจริญปอน แม่หยัง แนะนำก่อน แม่ศรีจันทร์ ตางใด แม่ศรีจันทร์ อ๋อ ศรีก้ำ ศรีก้ำ เจ้า ไปตางใดนี่ โอนหอมมาหยังแม่ เสร็จแล้ว อ๋อ โอนหอมมาหยัง นี่แม่หื้อเขาโอนหอมมาหยัง ฮะ สอง ว่า อ๋อ กฐินวัดมิ่งกา สาธุ อนุโมทนาเนอะ บุญจ้ำบุญจู โอ้ อนุโมทนา แม่ศรีจันทร์ เนี่ยเนาะ เจ้า บ้านศรีก้ำ อนุโมทนาเนอะ เอาละ บุญฮักษา บุญรักษา เทวดาคุ้มครองนะ อนุโมทนา สุขภาพแข็งแรง เจริญพรเนอะ สาธุ อนุโมทนา บางท่านก็บ่ลืมบ่ละ วัดมิ่งเมืองมูล จะมีกฐินวันตี้ 29 นะ ก็ใผจะมาปะมาหากั๋นก็มาได้เนอะ มากิ๋นหอมตอมม่วนตวยกั๋น มีกฐินร่วมบุญสามัคคีตี้วัดมิ่งเมืองมูล นำโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะ หกจังหวัดเนาะ จะมาตานกฐินตี้วัดมิ่งเมืองมูล ศรัทธาแฟนรายก๋าน สิริธรรมกำเมือง ก็มาปะหากั๋นได้เนอะ 9 โมงเกิ่งเนอะ จะไปกิ๋นข้าวตอนมานะ กิ๋นข้าวตอนมาจะหื้อจ้วยเต๊เต้นอย่างเดียว เจริญพร เจริญพร เบาวิทยุก่อนแม่ เบาวิทยุก่อน เดี๋ยวเบอร์นี้แต๊ มีแม่หยัง แนะนำก่อน แนะนำก่อน แม่หยังก็ แม่บุญศรี แม่บุญศรีเสริมงามเลย อ๋อ แม่บุญศรีเสริมงามปะน่ะ เจ้า จื้องามเนาะ บุญศรี เจ้า สาธุ แม่ แม่ฟังอยู่แล้ว ฟังทุกวัน โอ้ สาธุ สาธุ ขอบคุณตี้เข้ามาหื้อก๋ำลังใจ๋พระลูกพระหลานเนอะ สุขภาพแข็งแรงนะแม่เนอะ จ้ะ สาธุ สาธุ อยู่บ้านกั๋นหลายคนกั๋นเนาะ อยู่กับลูกกับเต้าเนาะ เจ้า ดีละ ดีละนะ ใก้ละอ่อนเข้าไว้ เจ็บไข้ได้ป่วยบอกเขาเนอะ หน้าหนาวซ้ำฮ้ายนี่ เออเนาะ แหมละ อยู่คนเดียว แหมละ ตะกี้อี่แม่นั่นก็อยู่คนเดียว เออ อ๋อ อยู่ใก้หั้นนะ เออ เป๋นหวัดเป๋นไอก็เอิ้นบอกเขาเนาะ หมั่นตรวจสุขภาพตวยเนอะ เอาละ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเนอะ สาธุ ขอบคุณตี้โทรมาหากั๋นเนอะ สาธุ เอาละ เดี๋ยวจะ สาธุ อี่แม่ ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะปั๋นปอนลาละเนอะ สาธุ เออ แม่ศรีกุล เดี๋ยวบ่ตันได้ปอนนะ โทรมาเมื่อลุนนะ เดี๋ยวจะบ่ได้ปอนละ สาธุ อี่แม่ โทรมาตึงวันดีละ ขาดแม่ศรีกุลได้นะนี่นะ เออ แต่จะบ่ได้ปอนนั่นนะ เออ แม่ศรีกุลโทรมาสุดท้าย จะบ่ได้ปอนตวยกั๋นนะ ฮะ แม่มันไปกฐิน แต่แม่ก็มีนะ โอ้ สาธุ วันตี้ 29 นะ เจ้า เออ มา โอ้ มาเลย มาเลย มากิ๋นข้าวตอนตวยกั๋นนี่ ห้ามมาเลยบ่ายนะ เดี๋ยวมาจ้วยรื้อเต็นท์อย่างเดียวอะ มาเมื่อต๋อนนะ